Dan luar biasa. Tepuk tangan malu untuk, tepuk tangan pasukan Bayu. Gumi seni dini di Ungasan di Suwada pe korbah telepon sing angkat HP ya. Neng somong ya. Mani Gianyar nah. Sing engken my friend, sing engken. Luar biasa. Pangai kan pengantin. Santai jam. Sudah menggambar mudah nak boleh kuning itu susu. Oh. Halo halo, itu ternyata gumi jani. Coba luar biasa pikir nih ning ranang deman sedurung kita memperkenalkan diri nih. Luar biasa, ternyata Ungasan is the best, tepuk tangan untuk Ungasan dulu. Ya. Ini yang perlu kita cari, ini yang perlu kita kembangkan. Yang penting masyarakat Ungasan harus mengerti kenapa ada bondres, madan ya ibarat, uli di Gianyar, ngorang Ungasan is the best. Ini yang perlu kita cari dan pikirkan. Sekarang Pak Yuaman tepuk tangan untuk kita, gumi buat ini, gumi jani, gumi Covid, iraga kini ngidang nih harus raga seken-seken, harus betul-betul tumbuhkan jati diri, tingkatkan harga diri, tingkatkan nilai dolar, banyak mulai Ungasan berkembang menjadi is the best yang luar biasa. Tadi baru saya mau weh nah. Sing engken, sing engken, sing engken bu, tenang aja. Mungkin berpikir Ida Dane sareng sami riki. Nak ngudiang Ungasan itu is the best. Ini yang perlu cari nggih. Ampura titiang dan ngajung dan ada titiang nyomongan dan tetapi ingat, elingan, is the best. Luar biasa. Karena Ungasan bukan terkenal hanya di Denpasar, Ungasan bukan terkenal hanya di Badung, Ungasan bukan terkenal hanya di Jakarta, melainkan Ungasan terkenal go internasional. Nah, ngudiang Ungasan go internasional? Karena Ungasan memiliki sejarah yang historis, oleh karena nika titiang nunas ring Ida Dane sareng sami sane wenten iriki ring jagat Ungasan. Jangan kotori Ungasan dengan tangan-tangan kotor. Jangan nodai Ungasan dengan bahasa-bahasa yang kotor. Karena Ungasan memiliki sejarah yang historis yang tidak bisa dilupakan, terkenal sampai go internasional. Luar biasa tuh. Kita seken nih Ungas nih, da ajem-ajem. Udah tuh. Jero mangku nyak mau mabalih. Amat luwung nih. Mererot. Yen tuni makejang ake ujan, jero mangku dalang suada sing ada kena ye. Karena engken? Luar biasa. Oh, sorry beli. Gagal jelek-jelek ini bisa bahasa Indonesia, eh, bahasa Inggris deh. Nika, kenapa Ungasan seperti niki, nak ngudiang Ungasan adi bisa kekene masyarakat? Uling tuni panggih titiang, wih, sami wenten Dharma Wacana, jero kelih, jero mekel wenten, dane pangemong Raja Pati wenten, inilah sejarah yang luar biasa. Tumben titiang igel di Ungasan, nepukin mekere ada Calonarang, sami wenten napi wastan Dharma Wacana, ini yang luar biasa. Inilah cermin masyarakat Ungasan, masyarakat yang asri. Walau terus terang kan, tiang mau takon, uning Ida Dane, adi liu nak orang masyarakat asri, uning Ida Dane napi asri gitu. Jero Dalang, napi asri punika, Jero Dalang? Hah? Napi? Sing seken-seken nak kene, aman orang, orang bisa, men sing orang bisa, pang seken uning nak kene Ida Dane dini di Ungasan, kene nyen awang ngobrol bekel. Asri, elingan. Asri. ASRI. A, adung. S, solah. R, raos. Di mana masyarakatnya adung, solah, raos, dan itu, itulah masyarakat yang asri. Seperti Ungasan sekadi mangkin, napak pertiwi Ida Batara tedun, sami tak jaga pacang nyantos Ida Batara tedun. Itu masyarakat yang asri, luar biasa. Tumben kita ngagum riki. Walau jadi lok sajan tu, loknya kengkah. Merasa gitu. Yen orang nak demen, demen. Yen orang nak sing, sing. Tetapi rasanya sing bangga kira. Yen kenurin membanggakan diri. Ida sesuunan kan tak tentu nampak perlu pang manda landuh jagate. Adi raga sing bangga, adi raga sing bahagia, yen kenurin tu. Kewala ida tak ada titiang ampura ke. Jelek-jelek kene titiang jujur. Yadiastun Covid, titiang jelema ulih Gianyar seni liu masih ditu. Biasa titiang lais dadi pragina, nak lais masih ku. Sing sombong ku. Tekan. Tuni titiang semeng sampun ngigel titiang ring kota Gianyar. Jam 2 titiang ngigel ring Bangli, mangkin titiang wénten ring riki, benjang semeng titiang wénten ring UGD. Nah, itu mula monto tu jangan dipungkiri. Daripada raga orang Covid, raga harus kene, harus keto, lebih baik raga begini aja, Ida Dane nunas ica ring Ida Betara, tapi kayangan dalem, karena Ida sane sueca, yang ibu begitu sane sueca, apa orang mampus. Untung malu nyabut nah. Ini boleh punyan panitia dori. Itu lo ni ampun ngerantuh. Ni sesuai banci ya. Lah tiba kumis. Cuma brengsek gambaran tadi, sing gambaran tadi. Nah, alok aja ilmu ni. Nah, ikan tadi, ikan tadi kenal. Gambaran tadi. Mis! Iya dah. Wih! Iya, iya, iya. Adi cima kepres besuk. Iya. Maksud dia kan ni. Ci cuma pikir nak ngudiang ni, nak ngudiang ni. Nak Calonarang kan, kan. Ke cang takon ni. Makanya nak orang nak Calonarang. Iya, iya, jangan takon. Kan, kan, Ci. Ilmu sing diajak cang ngomong, Ci, di. Kan ngomong, ngomong, ngomong. Iya, ajak cang ngomong ci, matan ci klik-klik. Ilmu pedih ngawak, ni. Cang sing pedih, cang orang seken, yen ci jelema sing dingeh munyi, sing dingeh peta, ajak cang ngomong, matan ci klik-klik. Dija ada unduk ci jelema seniman, pesu sing nganggo logika. Mata nak mula klik-klik, ngong jit klik-klik. Pedih, pedih, ngawak pedih. Ya, ya, ji. Ya, ding ya pusu. Bojang, kudu ni bojang tua. Ya, aba ke peken. Cang mangku, mangku sepit. Mangku lunga ni dah, mudin. Uli taban tu inan dia. Wih, aku batuk dia tu, Jos. Eh, mangku. Ya, ulah, jelas. Cang orang kit. Kawan sepit. Sepit, eh? Suara. Itu ada anu sepit suara. Taro sesuun ni jinjak nak suara nyungsung. Eh, pakacang kenti awas kenti. Kenti, kenti ni. Tawa lang, Cang. Kedek-kedek dia tu ngerti, wah. Ya. Maka ada sesuun ni dini nak mau suara tu. Masa itu suruh suara ni? Ya, saya ngomong mau bersuara. Masalah ni? Mangku madan mangku suara. Eh, eh, da cing awang-awang, cing orang-orang mangku, cing. Da cing macam-macam, cing. Nah? Adi bisa cing orang mangku, uli dija cing nawang mangku? Oh, ni mangku ni. Eh, adi tawang cing mangku? Iya, mangku. Oh, ke mangku. Oh, ni sing ni. Oh, ada. Eh, di bawah, di bawah ni. Ni, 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 ni. Oh, Bu DPR. Oh. Oh, di pinggir ya? Saya ingat dia. Kayak di palapalan ni. Oh. Oh, tu dah ni mangku. Oh, ada di adi tawang cing mangku. Mangku Sutri. Oh. Itu sing mangku tu, pecalang tu. Oh, oh, lagi Islam tu pecalang? Ye, pecalang, maaf ni. Hah? Yang diakui dunia, polisi Bali yang diakui dunia oleh internasional. Internasional, Gus Yogo Nusodo. Hah? Ini ada nih tuh Barack Obama. Kikin. Hanya pecalang polisi adat Bali yang dikagumi. Tepuk tangan untuk pecalang. Polisi adat kita paling dikagumi tuh. Siapa si lebihan bungut? Salamnya ajak Obama main. Apa salam itu? Apa salam Obama? Pecalang 60 juta, Bang Epe. Wow. 60 juta, Mak. Saja ni 60 juta. Kemudian salam one gen, sing ada salam len bin. Oh, sing ada. Iya, itu ciri ni cen mangku, cen, cen mangku. Eh, tawang ci, yen alian ci, ini mangku. Ni kan tawang apa ciri? Ni sing mangku sekaja ni. Oh, sekaja sing mangku. Mangku India tu. Mangku India, cing. Jadi, India ada Puja Khan, Shah Rukh Khan. Oh, iya, iya. Mangku Khan. Ah. Dija ada unduk. Pamisi ya, oh, kan? Pamisi ukan. Ini. Ya, ini. Ini jero mangku, mangku. Mangku. Oh. Kenapa mangku? Nah, udah mangku. Mang sastrane adalah Siwa. Ku kukuhane madan adat. Artinya seorang mangku adalah pengukuh daripada Siwa, ngukuhane madan adat. Ngoyong di tengah maraga Siwa. Maraga Siwa. Patuh teken canange. Canange gen. Canang. Oh. Apa isin canange? Bunga. Bungane kuda? Papat. Kangin. Putih. Lot. Barat. Oh. Kuning. Kaja. Selem. Ada bunga selem? Sing ada. Bunga selem, ada bunga selem tadi. Oh, ganti aja, selem. Di tengah ada madan bunga mula, keto. Benar-benar ibu ngomong, nah. Da cing ngawag-ngawag ngomong, dini gumi seni, gumi sastra, liu udah ngawag. Awang, kan? Dija ada unduk bunga mula keto. Don ada di bunga. Ini yang nggak sombong ngomong. Eh, ci mau lijo, ci, ni sombong ini, ci. Robokan. Pantasnya cocok. Ci mau resi di pes, benar, mai, ci, sombong. Orang, ci, di tengah, don ada di bunga. Kembang rampé madan, don ada di bunga. Bungan pandan, kat, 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 madan kembang rampé, marago Siwo, gambrong di tengah, tuh, mesti. Ini lekad mangkusa uli gambrong, tuh. Sira mangku tuh maraga gambrong. Siwa, oyong di tengah. Manusianya uli gambrong. Uli gambrong to. Iya, nu bajang. Gambrong. Iya, berdua. Guglik. Cang ramang kemu. Adi sing ramang, ci? Jero mangku. Oh, jero mangku. Wong nganteb banten ngelar né madan catur loko. Oh, catur loko. Iya. Ngoyong di tengah. Mudeng ragané kobong semangah, mau batu nako ampura niki. Ampura niki, tanjung wikan niki. Masaat duri arep menék. Oh, aduh, artiné. Aduh. Saatnya duri arep menék. Ya. Oh, iya. Kenapa saat duri, duri masaat tuh? Oh, nak kemudian duri mangku masaat. Saya pragat malu sesari ya duri. Yén ada. Oh, yén ada sesari yén sing misi. Begawan biasa, Ramo. Biasa, eh? Biasa anaké. Wah. Dijo ada unuk. Duri. Oh, bukan wikané. Ngobong semangah, masaat duri arep menék jujur ya madan anak kaso. Ngamadan jan banggul. Oh, seorang jero mangku sebagai jan banggul. Ada apa banten bendera dur ke bataro, jero mangku tanggung jawab. Oh, jero mangku. Ya. Yén ada saat duri arep tuun. Bisa balian. Satu kali bat. Oh, tuh. Ya. Gitu anoné. Ya. Ciri-ciri daripada jero mangku. Yang poléng di tengah. Ah, yang poléng di tengah. Balian. Oh, balian. Dasaran. Oh, dasaran. Ya boleh kena bajang, ya geseng dasarnya, ya totok bentuk jang. Sedang jadi dasarnya. Itu tuh dasarnya poléng, poléng. Poléng. Beda strip. Beda, eh? Di putih tuh ada film. Di ada unuk. Ya, coba batas putih dijo. Batas putih tengah-tengah. Selem. Oh, sekarang ini selem tengah nih. Di tengah ada periksa waé. Lemah. Si, jangan nak opi meriksa. Yén jero mangku apa gelar nih? Gelar yang jero mangku? Ado yantro, ado mantro. Oh, melénan. Melénan. Sing segan. Iyalah. Saya bungut sih buat serius melénan. Serius. Yantro. Yantro lén. Iya. Mantro lén. Oh, mantro. Wédo lén. Wédo lén. Lu. Oh, yén oleh yang di yantro. Yantro. Oh. Ada mantro. Ada mantro. Oh, umpama, iya, umpama tiang, iki nggih, tiang. Oh, ci, ci. Contoh, contoh mangku, ampun. Oh, contoh, ci, ci. Ada banten. Oh, ada banten. Jero mangku. Oh. Demi bareng mamulkat. Dumibar maring telenging segara sumurup maring tirta, dumibar maring telenging awang-awang sumurup maring tirta, dumibar maring telenging pertiwi sumurup maring tirta. Ya sudah ya mas. Ya, oh, pangkai dia supaya itu mas. Asyur hari itu mas. Oh, oh. Ya, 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 ya. Yolas, yolas. Cang curiga yang tidak di mangku. Masalahnya apa? Dijo ada uno mangku mau mantro misi gelur-gelur aja kemik-kemik. Ini mau belog, beli sebenarnya. Adi cang orang ci belog? Ini udah tawang-tawang, cang keras, cang. Ini sih tawang, ci. Isi, isi, so. Wah. Belog di mangku, udah gengkek. Sejak soléh ada dené. Iya. Udah jero mangku. Iya. Iya, nah, yang digelar nih. Ada dulu. Ada dulu, eh? Oh, si beten, oh, di mangku nih. Benar. Gelagah puun. Oh, gelagah puun. Aum singo. Aum singo. Ketap gajah. Oh. Yén jero mangku dini pasti aum singa. Eh, ketap gajah. Oh, ketap gajah. Di Bali, menapa hébatnya Jero Mangku Pandita Resi Agung sing ada bani ngelar ketap gajah. Adi bani orang itu. Ya, mantra, mantra baja utar tak halus. Oh, halus mantra. Oh, di Jawa maru liu. Adi bisa. Ya, di Jawa Alas Tengger, oh, Alas Purwo, Alas Purwo. Bangun baja utar. Oh, baja utar. Macam mangku Jawa, lén. Macam mangku Jawa. Sodoyo, sodoyo, mantra basa Jawa. Oh, basa Jawa. Yang piwek bedo nak mamahang ngerti. Oh, benar. Sodoyo, sodoyo kabeh teko kene pedek tangkil ku padan Palungguh Botoro. Binti nyonya oleh. Sing ada undang Botoro. Ya, di Jawa nak konyang O, A di Bali dadi O. Oh, maksudnya yén A di Bali, di Jawa O? Oh, yén Arjuna? Arjuna. Yén Bisma? Bismo. Yén Werkudara? Warkudoro. Yén nyonya? Nyonyo. Ah, lé, bungut. Ah, bungut. Ini Jawa lén, tuh. Oh, lén. Bromo. Bromo. Ten, tuh. Nah. Sang dhuwur pangudingan. Halus. Halus. Sodoyo, sodoyo kabeh dangin jurang di Bali. Oh, di Bali. Teko kene pedek tangkil beduk puluh beduk daro. Ah, benarnya. Gento. Neng, neng. Ada mau munyi neng-neng apa nih? Halus. Oh, halus. Neng, neng, ayo, neng. Dangdut, dangdut tuh. Oh, itu yang di Jawa. Oh, dekat apa aja? Yang di Bali, di Bali. Aum Singo nak lingsir tuh. Oh, coroné. Resi Agung Pandito. Oh, Pandito, Resi Prando. Agung Prando. Om Durina. Oh, suara Om. Coba aja madu nak lingsir mantra tuh. Lingsir mantra. Oh ya, pangkaya suwete yang nama-nama. Om. Saya tembratem Gudang Garam. Jimin, jimin. Cek, ada beranda di sini sih. Oh, itu suara Om. Om. Iya, Jero Mangku, eh. No, no, jangan bangun niki, nggih. Oh, iya. Ngantar banten tuh. Benar. Ngerepet. Ngerepet itu? Ya, bangun gelagah pun. Oh, iya, gelagah pun, agam-agamnya. Ah. Ngerepet tuh. Mana dua darah nak, yang nangkil, yang perbaiki, yang ngaturang peras, penyeneng, guling, bawa jadi, bawa suara, apa. Ya, bahaya, ya, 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 ya. Wah, ngerepet. Iya, ndak tungkul. Hah? Apa di ngerepet ndak tungkul? Halus satu, tuh, tuh. Oh, iya, neng, neng. Lén. Oh, lén. Mantra tetelu masih ada. Mantra tetelu. Ané muput. Oh, ané muput tetelu. Oh. Oh. Bajro. Bajro. Gento. Gento. Lenge. Punya meliana. Ada ané meliana. Oh, ada nojan bajro, gento, lenge, meliana. Sing batu, pang-pang ngerti, mesti ampura niki. Oh. Bukannya bukan ampura, jong. Oh. Punya pada meliana. Ini ampura, bukan. Iya, bajro. Bajro nak lingsir. Oh, nak lingsir. Sri Mpu, Pandito, Resi Agung nganggon bajro. Bajro. Oh. Yén gento. Jero Mangku. Yén kleneng. Dagang és. Adi dagang és mencelep milu. Eh, beli ngah bajro dagang és. Sing ada. Eh, nak lingsir lén. Ingat. Ya, nak lingsir nih. Benar. Nir. Oh, nir. Coba ya, ada nak lingsir munggah. Oh, wah. Nir. Nir suara. Nir, nir, nirwana. Benar. Semua yang ada di Ungasan, walaupun ipidan bekul doén, jadi berada di hotel. Ah, begitu. Nir, nir, nir. Orang Ungasan masuk surga nirwana. Tuh, kan. Nir, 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 100.000 tuh. Nir, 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 nir. Serius. Apa ada 100.000? Ngerti, naik. Mula nak lingsir di atas 100 lah. Oh, gitu. Udah biaya ada di nak lingsir itu ngerti. Oh, ada di aku ngerti. Nah, kita masyarakat Bali harus menghormati. Oh, menghormati. Bukan hanya dengan uang. Benar. Di Jawa nak, nak prando dia ngungkor punya nyoh kan sing ada. Sing ada. Kita bisa menghargai dengan uang lah kita menghargai. Oh, artinya 100 ke atas. Ya. Kenir. Ah. Iya, Jero Mangku. Lé. Nggih. Bajro tuh. Ah, betul. Ada. Tak ning, tak ning, tak ning, tak ning, ngandai budak, untung ning, ning duduk. Oh, kita artinya. Ah. Betul. Tak ning, tak ning, tak ning, sekat tuh. Jero Mangku. Jadi sekat niki. Nah, lu lah wajah. Ci, aduh, asu kéné. Wah, asu ngigis ngendel. Ini marah pejati duang kali pun, wah. Aku ada di mangku gelem. Ya, duang kali pun lah. Leklek, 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 duang kali ngerti udah kan. Itu orang Jero Mangku. Iya. Oh, perbedaan Jero Mangku. Iya. Ajak genta, bajra. Iya. Onyang pada ngelah kéto. Pada ngelah kagelaran. Oh, pada ngelah. Belum proses. Prosesnya gitu. Ada Jero Mangku. Ada Jero Mangku. Ada pura. Ada pura. Ada banten. Ada banten. Jadi, nunggil sing ada, jeg sing jalan. Iya, ada banten, ada pura. Jero Mangku sing ada, nyén ngantebang apa? Oh, nah masih benar. Iya, ada Jero Mangku, ada banten. Pura sing ada. Iya. Adi ci bani orang harus ada pura. Ya, pur apa ngaran pur? Ané madan pur. Pur ngaranné bénténg. Oh, ngaranné gamo. Agama jani ragané sedang dites nih. Oh, sedang dites. Iya, bagaimana kita membentengi Bali dengan pura? Makanya ada calonarang jani. Oh, ada calonarang. Apa madan calonarang? Nak mudian jadi ada calonarang. Pang kéngkén calonarang. Nak mudian. Ngadu kesaktian. No. Ngadu pengliakan. No. Yén sebenarné Ida napak pertiwi pang tis, somya ikang buta kala ané mapineh corah-corah dini pang somya. Jero Mangku nyomya, Ida malingga-malinggih, jani napak pertiwi dini, tis Ungasané, dolar, dolar, dolar. Oh, luar biasa ternyata. Oh, kebutuhannya. Yén liak tantang Bli. Coba, coba. Bli, cang diolas. Paling anti cang madéwang ya. Yén liak tantang Bli, da liak tantanga, da ya undang. Oh, begitu? Bupati undang, ya DPR undang, suba ngamah. Oh. Bukan montano itu bagian daripada penyalonarangan. Kéwala ya di asun penyalonarang diolas da sanget ci ngorang liak. Liak ké lina aksara, yén di Jawa, a kan jalan artinya. Oh, maksudnya liak itu dua suku kata. Ya. Li dan a. Oh. Yén di Jawa artinya pedalaman tuh, oh, di Bandung tuh. A jalan artinya. Oh, yén a jalan artinya. Oh. Yén di Bali li. Ya, suba ya jalan né, kan? Sing, maksudnya kan liak. Li a. Li a. A jalan. A di Jawa bahasa Bandung pedalaman artinya. Jalan apa? Jalan. Oh. Yén di Bali li. Ya, suba ya jalan, kan? Kecewa ngomong, kan? Sing kecewa. Man. Makanya smile is the power. Oh, smile is the power. Ragané orina kedék, Ida tedun kedék. Oh. Ten Beli nyingak Ida sesuhunané Ratu Ayu, Ratu Gedé. Oh. Sing ada. Pasti. Inggih, Jero. Oh, artinya ada ciriné né. Nah, orina raga kedék. Oh, raga orina kedék. Masih smile is the power. Oh, smile. Bahasa Inggris tuh. Oh, iya. Smile is the power. Yén dur papah kecak-kecok to madan smile. Oh, dur papah kecak-kecok. Smile. Inggih. Ketawalah sebelum ketawa itu dilarang. Oh, raga harus kedék, raga harus smile. Ketawa memberi kehidupan. Dija ja ada nak kedék pasti hidup. Oh, contohnya? Dicoba aja nih, coba. Coba, pemburu nih suruh kedék. Sengat to. Makanya Bali. Oh, Bali. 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 Bali is the beautiful. Oh, Bali is the beautiful. Karena sering aturan tipat dampul. Sering tangkil ke ditompul. Hari ini kita penyalonarangan kumpul. Oh, si pul-pul. Aten soropul. Pul. Kita berkumpul, ya, bukan memukul, tidak, melainkan merangkul. Oh, luar biasa ternyata. Kondangan nu menuntut. Oh. Komunitas sama ya kita. Jadi kita jalan ini. Hormat. Ira ko sing ke nuno tuno ya lo ngayah. Apa nak Ida sesuhunan suba bakal. Ini umum. Penyah latih ini. Nah, ceritanya kan gitu. Ceritanya gitu. Benjang, benjang ada. Benjang, malih wawanan niki. Wawan. Tengah. Dumun tiang 7 tahun niki dinas di Palapa. Asal mai punyan bekul la bedang. Oh, benar. Jani ba hotél kanti kauh. Oh, gitu. Tiang koné luwung semua, biasa tiang bani mai. Itu orang, gua orang lihat. Tangkil ring Gusti Patih, mah. Nah, mapan bumi kerupuk. Bumi kerupuk sing tau bumi. Aduh. Mana madan ba séda konyang. Oh, aku mati. Mana? Bumi semangat ngajak di hotél. Mati. Jani mati. Layang mati. Oh. Nyén bin séda. Ya. Ngan saji. Mati. Maling saji. Nu bin sik dén DPR. Nu bin sik dén. DPR pun. Dané Kriana Patih Maling Taskara Maguna. Jadi ini tangkil. Oh, ini tangkil. Mapan sampun panumaya. Terus, terus tiang ngenték tiang terus. Hei, dan enggak. Alih tongos to yang. Wih, Ida ageng ngawakan di dalam ratu kalau enggak Gusti Patih terus, terus.